May lubi-lubi, ugbuson. Ops! Ay, boss. Ano ka tabi digdi? Kakataibot lamang kay lubi-lubi. Susmaryosep, kasugma ko pa ang pigkatatagama dyan. Kukuaon ko na ngani an ngunyan. Nainot tabi ako, boss, ay. Jesus Maria, kasugma pa ako dyan. Kasugma ngani, naalam mo na. Ako ngani ngunyan nainot tabi. Pigbabantayan ko, para nag-uli ako ta nagpamahaw ako, oh. Mari raw, kasugma kinua mo na kuta iyan. Siring pa sa nag-andoy. Kasugma? Kasugma. Nanatang mo ngunyan na tarog na kang kalaba. Oh, siyempre, hybrid. Iyo? Ako na kainan, ma. Humali ka dyan, boy. Humali ka dyan. Ano muya mo? Kisay kag sarili kayo na, eh. Bako man kita na duwa. Nakaya ngani. Ah, paano kayang? Kung kasugma kuta kinua mo na lubi-lubing iyan, di sa imo, para sa imo an. Ako na, tigbabantayan ko ani. Ta sabi ko ani, siring pa sa nakaan. What? Nagkua na pati ako ki niyog. Nakakudkod na ako. Pandagdagan. Nagkua na ako mga tulo. Ngani, nagkalakaga na sa kuya duman. Nanatangunan mo ngani sana, o, kukuaon kung kasugma mo pa ka nagpigaalag. Baka kukuaon ko na ngani, ta magayunon ngani ang ugbuson. Ngani dai kita mag-iwal, kuwa. Pag-anuhon ta ang dahon, saro, duwa, tulo, arog kaan. Pagbangaon? Pagbangaon ta, kuwa na. Dai na sana, habo ko kan may mga kabangaan. Saro-saro yung lubi-lubi, magbangaan. Ano ka? Grabe ka naman, oh. Rapason ta kalaan kan ingas. Sugong ka man, boy. Iyan kuta, kinua mo na kasugma. O, kamo, baka kung mahagad man kamo tabi kaining lubi-lubi. Dai na. Ta kami nganing duwa, nagpapasuway kung para kisay ang lubi-lubing ini. Sain mo muya? Sain mo muya? Sain muya? Sa iya? Dai ba nagsisimbag? Ano? Lubi-lubi, sumimbag, ah. Ano? Ano na ngani ka desisyon? Basta lamang duman sa natuko. Paano naman yun? Saro, ulang-ulang man kaya ini. Da, so kinudkod ko ngani, bakit kung inunas naman ngani kan manok? Iparaturo ka na ito, oh. Subago pa kita digdi pasuway. Kita maagi kayo na, eh, kung makuaan. Dai ngani ka magkua, kung dai man sana mapapaduman sa kuya. Kung sa kuya an mapaduman, kua-kuaan. Sa imo na, sagrapa na, ay. Dai ka gani makua? Dai kung makua, sagrapa na yan, boy. Nguna mo kan, pati ng pag... Ay, data may dalan ka dyan. Surukan na magugunaan. Parot, hampas palan. Dai man giraray ini mapakinabangan palan. Padai, sa imo na sana ni, padai. Ako, padai, uli ako, padai, sa Maria, igwa pa ako ni Quintana. Igwa ka pa dyan. Tawan na sana ako dyan, dai na ako kaini makua. Never. Never daa. Parot.